Paunakte bung 8. Pilna phatna in. Pilna a kikou a, theihsiamna in a aw a suah ahi kei maw? Lampi sik a mun sangte tungah a ding a, lampi a ka thuamte ah a ding hi. Khopi lutna ah a kongpite bul ah, a lutna kongte ah ngaihtak in a kikou hi. Nou mite aw, kon sam hi. Nam chihte sam in ka kikou hi. Nou mimawlte aw, pilsiamna zil un. Nou mihaite, theihsiamna nei un. Ngai un, thil manphapi gen di ka hi ngal a, a dik gen ding a ka kam ka dek ka hi. Ka kam in thutak a gen ahi. Ka mukten gitlouhna a kih ngal ua, ka kam a thute tengteng a dik vek hi. Khat leng a kawi hiam, a thuzuau a om kei. A theihsiam mi adin a vek un a dik ngal ua, theihna neite adin diklouhna om lou ahi uhi. Dangka sangin ka thuhilhna tel zaw un lan, dangka eng hoih sangin theihna tel zaw un. Pilna ka hi a, suang mantam sangin ka hoih zaw a, na deih bangpeuh toh teh theih vual ka hi kei hi. Kei pilna leh ngaihtuah siamna toh ka tengkhawm a, theihna leh theihkakna theihna ka nei hi. Toupa lauhna tuh thil hoihlou huatna ahi. Kisaktheihna, kiotsakna, omdan hoihlou leh thu hoihlou gen ka hua hi. Thil gelte ka bawl a, ka semkhia a, theihsiamna ka nei a, ka hat hi. Kei tungtawnin kumpipaten vai a hawm ua, vaihawm miten dan dikte a bawl uhi. Kei tungtawnin lal tapaten a uk ua, milianten leitung a thukhen mi tengteng in vai a hawm uhi. Ka hon itte ka it, kei hon itte ka it a, kuhkal takin a hon zongte a hon mu ding uh. Piak ding hauhsaknate leh zahtakhuaina, lohchinna leh lamzanna ka nei hi. Kei akipan a na muh tuh dangka eng hoih pen leh dangka siangthou pen sangin a hoih zaw hi. Diktatna lampi tawnin ka pai a, dikna lampite ka zui hi. Kei hon itte hauhsakna ka pia a, a inte uh gou in ka dimsak hi. Toupan kei hon siam masapen hi. Sawtpekin nasepte a khatna in, kei tuh a tung a leitung omkhiak main a masapen a bawlkhiak ka hita hi. Tuipite a omlouh lai un, kei tuh piansak ka hi. Luikhuk tui tampi a dimte a om ma un, tangte a gelhkhiak a a om ma ua, mualte a om ma un ka piangta hi. Kei leh a tung a gam awngte, lei a leivui masapen nasan a bawl ma ngeiin leng, vandumte a mun a a tunkhiak lai a, tuipi kantan a gamgi a khum laiin ka om hi. Vandumte a meipite a koih laiin, tuithuk tuinakte a hihkip laiin, tuite a thupiak a a tatleklouhna ding ua, tuipi adia gamgi a bawlsak laiin, kei kingaknate a a phum laiin, lei kingaknate a phum laiin ka om hi. Huan, khutsiam bangin a kiangah ka om hi. Nitengin kipahna in ka dim tou nilouh a, a omna munah ka kipak gige a, a khovel pumpi ah kipak gige in mihingte tate ah nuam ka sa hi. Tuin nou khanglaite hon ngaikhia unlan, ka gen hih un, huchiin na kipak ding uhi. Kou, kon thuhilhna ngaikhia unlan pil un. Ngei ngaihlouin om kei un. Ka thu gen ngaikhia a, ka kongpite a niteng a ngak a, ka inn lutna a tang gige mite nuam a sa ding uhi. Kuapeuh kei hon mu in hinna a mu a, Toupa deihtakna a tang ding hi. Kuapeuh kei hon mu zoulou tuh, amah kisuliam ahi a, kei hon hote tengteng tuh sihna it ahi uhi.